To fiolo te serca. Te o sè che prima de e 5 de matina xe fiolo tuo. Sveia, macachi! Ostaria, me sveio, sì! Varda ti se el sabo go da sveiarme ae 6 de matina e rampegarme su sto pieron. E ora, bocia, tuto queo che te si bon vedare, un dì sarà tuo. Sacramento! Quanta natura incontaminà! Incontaminà, ancora pa un fià. Ghemo za firmà i parmesi e pa scuminsiare, là dove che ghe xe quel baobab gigante, ghe femo na fia de supermarcai uno tacà st'altro. Ma ghemo da magnare pa vivare o vivare pa magnare? Eh, queo che se magna co gusto no fa mai mae. Pa mi xe mejo morir bevui che magnai. Da dove xe rivà sta ciamata de emergensa? Padova, zona stazione. Tanto pa cambiare, eh? Aiuto! Cosa si drio fare qua? Va in ramengo ti e anca sto mona qua. Ben fatto, signore. So drio cagarme doso, Jarvis. Ma, signore, il pericolo ormai è passato. Jarvis, no so drio parlare de paura, so drio parlare de quel mezo chio de cavolfiori gratinai che go magnà. Temo, signore, non ci sia un protocollo per questo. Ma che protocollo? Me serviria un protocueo. Fa na carità, tracia a rota più curta pa andar casa. Signore, attivo il codice rosso? Eh, ativa diretamente queo maron, parché no so mia se rivemo. Mi go fato un sogno! Bravo! Conta sto sogno, vanti! E ora, nel sogno, che a buea de so sorea, no me o ricordo altro. Caso, stamatina me o ricordavo, savevo che gavevo da scrivermeo. Che pecà! Me ricordo che ghe iera me fradeo, no gaveva a facia sua, ma mi o savevo che iera eo. E pare anche che podevo volare. Vabè, ve o contarò a prosima volta co che me torna in mente. Nel fratempo andemo tuti berse un spriseto, dai. Contè quanti Campari, quanti Aperol che vago a ordinare. Oh, ti ga un toco de carta? E ora, a xe ndà cusì. I me ciama, i me fa: "Ghe saria dei poastri da copare in Galia." So rivà là, go dà un'ociada, go trionfà. Torno casa, go idea iera metà marso, me ciapo anca 50 corteade su a schina, che a vaca e so mare. Xe proprio vero che se l'invidia fose na febre, a tuto el mondo scotaria. To mare vaca, me sento el sboco fin su pa e rece. Eh, me sa che no xe stà na bona idea quel canon dopo tre spris. Vabè, stemo qua a sbaucarse un fià. Scolta, ma no te fa mae? Parché? Cosa goi? Ostia, te ghe el muso batuo che te pari un bacaeà, te ghe anca un ocio sarà. Eh, me pareva de no calcolare ben e distanse. Te si sparìo pa mezora, te si tornà ciapà co e bombe. Me ricordo solo che iero drio pisare su a schina de na nutria. Te si fora? Te ghe pisà so a borseta de castorin de me mare? Gnanca un fungo go trovà. Che Dio me scampi da chi ga el secio vodo e el serveo più vodo ancora. Pasiensa! Ma cosa te serve quel baston pien de ciodi che te ghe nel zaino? E xe par ti. Meti che riva el Demogorgon. Xe el mostro che va in serca de tuti quei che no ga mai... Che no ga mai cosa? Che no i ga mai ciavà. Ostrega, mi no go mai ciavà. E ghe ne pasarà de acua soto i ponti. Me se ga ingropà i pei del cueo da spavento deso. Pensa altro, varda avanti e sta tento ae bise che te morde i coioni. Ma in che caso de bosco te me ghe portà? Cosa sito drio disegnare? So drio finire el disegno pa scoea, ma a prof de arte dixe che no va ben. Vol parlare co a mama. Fame butare un ocio. Ostrega! Cosa ghe xe? Anca ti farme sentire strano pa i me disegni? Te disegni putei morti che camina, certo che i te ciapa pa strano. Za co quei cavei proprio normai normai no te pari. Serca de darte na man. E ora andasì farveo metere ti e anca quea de arte. Da novo. Contame. I me ga ciavà el gato! Te sparise el gato do volte al mese? No, sto giro xe diverso. Sì, diverso come st'altra volta che i o ga catà nel ponaro de Bepi. Quante gaine gaveveo copà? 11, me pare, ma tasi! I me novi vicini pena trasferii xe da Vicensa. E ora? Dai, padovani gran dotori, venesiani gran signori, visentini... Magna gati. E veronesi tuti mati. Me pare na prova inconfutabie. Vanti, butemo zo sta denuncia. Cosa go da schiciare deso? Cosa go da schiciare deso? Cosa go da schiciare deso?